तोहका कुछ ना कहत हईं। अब कहे छानी म मलहम है रगड़ा करा, त हुआँ गा हा झगड़ा करे तू। सैंया काली साड़ी लइहा, कमर में चुभ जाई राजा। भाईकरा, कहाँ जमाए जात हा? कहाँ है भगा जात बाटे? सुना, कैसे चलत बाटे? आँय? कैसे चलत बाटे? अरे कुछ नाहीं, भाईकरा उनहीं मारेन हैं। काहे के मारेन हैं? काव? काहे के मारेन हैं? अरे तनी धीरे बोला, बहिर थोड़ी ही हम। असल में वह प्रेमुआ सब कराइस है। का कराएन है ओई? कहाँ झराएन बतावत या, दवाई त कराएन नहीं पाएन। कहत एके तक मराएन तो इनका झराई सुनात बाटे। हाँ? केथा बिना मरवाएन है? अरे तनी धीरे बोला, बहिर कइ देबू का? बहुते सुना भाईकरा, तो बहिर हो जाई है। असल में का जनी कौन उहे घूरे सूरे के बात रही से, अब उही गलती भय होए मान लेउ नहीं से। खनवा खाबे आ? हाँ? खनवा खाबे कि नाहीं? अरे अबे खाना ना खाबे, अबे बहुत हमका इमरजेंसी काम भाईकरा बताए हैं, करि आई तब। तो काम से छुट्टी मिले, काम से तोका छुट्टी मिले? हाँ, छुट्टी मिले। जा जल्दी कइ के आवा। चला ठीक है, आई नहा धोइ के बदल लूँ कपड़वा का। का करी, तोका कहे चलो नहा ले, तू कहे हम आवा तो अउबे ना भया। हाँ, तनी लेकिन धीरे बोला करा। जा। पता नहीं मारूंगा। हाँ भैया, बतावा। का घटाई बे? अरे घटावे क ना, कहत ही बतावा। ओका प्रेमुवा क देखा का? हाँ, ई खेती खेतवा कइती गया है घूमे। का चूमे बे? अरे चूमे ना, गया घूमे ही खेतवा कइतिया। अरे तो तनी धीरे बोला। धीमेन बोलत ही, बहिरा आदमी पाला न पड़े। अजीब आदमी है। ई पियर त हमार खराब होइ गए। एक आध 2 किलो यूरिया लाइ के डाल दी। ई बहिरवा हमरे लगा कहाँ चला आवत है? अरे ससुर के नाती, का करे हुआँ जाइके भाईकरा हमरे का बताए ते, बता? हम कुछ नहीं बताई, बताओ तो हमका का करे मारे ही? हाँ? तो का करे हमका मारे ही? अरे तनी धीरे बोला। का जाए बताओ जौन भाईकरा हमरे मारेन हमका? हम कुछ नहीं बताए, उहे जौन हमरे मुड़वा बाहर है उहे बताए ही। अब वही बतउबू ना, ये डाल दिए मुँहना म डंडो। अरे राम हो। हमका लागत ही मुड़वा मारे कहता है का। अरे रुक, रुक, रुक। का भा? तो का करे जात रहे भाई? अब कहत तो वहाँ हमका लागत मुड़वा मारे का यार। अरे राम रे, ई बहिरा हमरे जीव का आज कहाँ से पड़ गया। चल हिया से। का चली, भाईकरा हमरे भेजे हैं। केथा बिना? हर एक घंटा में झगड़ा करे बिना। केसे? जहिन मिले वही से। अच्छा। अब तुहिन मिला है गुरु। रुक। चल, चल ये। चल। अरे भाईकरा कहे आए यार। चल। ये तो भयकरवा का जाने कहाँ चला गया है, दिखात नाइ ने। का हो, इनका भेजे रहे हमसे जौन अटे जाइके झगड़ा करे हर एक घंटा बाद? नाहीं तो, का भा? चुप रहा यार, हम गए अपने पियर खेते में बैठे रहे, जौन खेत घूमे क रहे, जौन अटे गएन हुआँ पहुँच के लाठी दुइ लाठी भाई, ये दइ देहेन हमका। यार, इनका हम कहे रहे हुआँ छानी में बताओ तो मलहम खोंसा, जाइके हर एक घंटे में रगड़ा करा। अच्छा भाई, बहिर भला मनई बच गया, नहीं आज हमका लइ दइ ले होतेन। हमका लागत इनका झगड़ा सुनाइ है, तू जा भाई, तोरे हाथ जोड़त ही हम। देखे रहे इनका। ए, ये करे, अबकी का लहवाई जाता है? लहवाई कुछ ना जाता ही। तोका कुछ ना कहत हईं। का भाईकरा? तोहका कुछ ना कहत हईं। अब कहे छानी म मलहम है रगड़ा करा, त हुआँ गा हा झगड़ा करे तू। का जनी का कहा थ्या तू धीरे धीरे। ले, केतना तेज चिल्लाई, हमार चिल्ला चिल्ला त गटई बैठ जात है। हाँ सुनात है, तनी धीरे बोला। ऊ चिल्लाबे का, हम बहिर ही का? हिंया से भाग पहिले। का गरमाता भाईकरा एतना? आई हो रामा। खनवा लाई? नाहीं, हम ना खाबे। का भा? कुछ ना, गुस्साइ गए हम। काहे का? अरे तनी धीरे बोला, कनवा में दत के बोलत अहा। जा आलू ले आवा, जीजा आवत बाटेन। कइ देब, सब काम कइ देब भाई, आज हमार जीव उबियाइ गया है। भैया। हाँ। कुछ करत बाटे? नाहीं तो। हमरे जीजा आवत बाटेन, जा लियाए आवा। रुका जात ही, तनी हाथ गोड़ धो ली, जात ही। चलो ठीक। हाँ ना, ले आ। तोसे आलू मंगाए रहे, बालू ना मंगाए रहे। का? आलू मंगाए रहे, बालू ना मंगाए रहे। अरे सुना, त तुहिन कहू हू, हमका का पता। जिंदगी कैसे बीते? का? कुछो ना कहत, एका ले जा जहाँ से लाए रहे, वहीं रखि आवा। अब इहे हमका ना अच्छा लागत भाई, मंगाइ के अब कहत या जा रखि आवा। आलू मंगाए रहे, सब्जी बनाबे ना। अच्छा, तो कौन लावे के परे? ललका, उजरकी, जौन पाए उहे ले आए, मगर एका बलुइया ले जा। हाँ, लेकिन ओकरे बरे बाजार जाए के पड़े हमका। और कहाँ तोका भेजे रहे हम? हमका थोड़ी पता रहा ने। भगवान, इनके माँ एक जीव उबियाइ गा बा। ई जवैया ना आइन, अटकत यही में। ले जाबे कि ना तू? सैंया काली साड़ी लइहा, कमर में चुभ जाई राजा। भाईकरा, कहाँ जमाए जात हा? ओ कहत ही? हाँ, तो जाता ना, का रोकत ही? अबे का तो जात ना यही। का? तोरे साढ़ू आवत हैं, जा लिया आवा। चला देखत ही, ला तसला ले जा। हाँ, जा। मिल जाए, ठीक है यार। का बे भैया, गया ना का? भाईकरा क भेजे ही, गा हैं लियावे। देखा सब सोच, अउबो करत हैं कि ना आयो है। नाहीं, सुने है, कहिस अब जाते लियाइ के आवत है। चला, ठीक बा। हाँ। ई कहाँ तसलवा मिल गया है? उहे तो दिहिस हमका। अच्छा, बलुइया गए रहेन फेंके। मंगाए रहे आलू, लेके आए रहेन बालू। सुनाबे ना, अगर तुहूँ पता ना कैसे, ओसे जिन कहा करे, चला। का हो साढ़ू भाई, क्यो दिखाते नहीं ना साढ़ू? का जीजा, अकेले चला आया? कहत रहे भेज दे साढ़ू भाई, भेजबे ना है भाऊ। गा बाटेन तो लियावे। हमका तो मिलबे ना भएन कतौं। जय राम भैया। जय राम। मिलेन ना तोहका? नाहीं यार, पूछत पूछत आवत है पूरी रास्ता। अरे भेजत रहे, कहाँ चला गा, फिर का करे लागू? चला जीजा, पनिया पिया, बैठा आवा। चला ठीक है। आवा। बैठे। का हो साढ़ू भाई, कौनी की आया और कैसे आया तू? तोहका पठए रहे जा लियाए, और कहाँ चला गया है? का? तोहका पठए लियावे क, त कहाँ चला गया रहा? ए, झाड़ू मंगाए रहे, लाइ के तो आए यार। पागल है का एकदम तू? का भाई, अबे यार, हरदम बिगड़तै रहत है। तोहका कहे रहे, तोहरे साढ़ू आवत हैं। अब हमका का पता, हम सोचे झाड़ू यार मंगाए अहा। तोका कम सुनात है का? हाँ यार, तनी तुनी यार है डिसमिस बस। का हो साढ़ू भाई, जब बियाहवा म पंडित जी मंतरो पढ़त रहेन तो कैसे तू सुनत रहा? कवन टमटर यार? हे यार, टमटर ना कहता है, तू एकदम पगला गया है। मंतर कहत है, जौन मंतर वो बाँचत रहेन। का ऐस ऐस करता है, मंतर पूछत है। अरे दैया, ढंग से बोलते नाहीं। ए, पानी उनी लाइ के दे, हाँ। बैठे। और सब भले हैं ना? हाँ, सब भले हैं। आह, बहुत थकाई। का हो साढ़ू भाई, हाल चाल पूछा यार, कुछ बोलते ना अहा। सुनाबे नहीं तो बोलिहैं का? तबहीं मंगाए रहे आलू, तो बताओ, बालू लेके चला आए रहेन एक तसला। यार, फिर इतना ना सुनतेन, दवाई सवाई कराए दे यार। दवाई का कराई यार, बता, बता। का भा साढ़ू भाई, का झटका त कुछ लाग ग रहन का? भैया रे, जय राम जी की। तो आप सब देखेन होइहैं वीडियो, वीडियो कैसा लाग कमेंट में जरूर बताइए। और भैया वीडियो ना लाइक शेयर कइ देवा करें और चैनल पे जे नए होइ सब्सक्राइब कइ लें। पार्ट 2 वीडियो भैया ये रहन है। बाकी आगे जौन होए कमेंट में बतावत जाएं। ऐसे घंटिया तनिक करिया कइ देवा करें। हाँ भैया रे। ऑल कइ दो। घंटी करिए रहा है। ऑल कइ दो ओकरा, ऑल पे। ओ यार, और रहा बताया अंटा बंटा। चला भैया रे, अब आगे की वीडियो देखा जाए कब शूट होए, तब तक के लिए बाय बाय।